E gia kutambahi sitiknya. Aku ngatakenta man senina kami, selamat kam, enggo cawir metua senina. Oe, ma bage, cawir metua gia ningen de kam, perlu denga kita ngarak-ngarak jabu si mbaru enda. Mari sidukung visi ras misina, gelah jabu enda pagi banci jabu si ngena ate Dibata. Bage ningen kami. Kita enda adi ningku ndai ngarak-ngarak, labo banci campur tangan kal. E saja. E makana man anak kami, kuakap tandaindu nge aku patuandu, me anakku. Pertama lebe kuataken bandu, selamat kam i bas erjabu enda. Melala kal selamatna kataken kalak. Cuman ningen kami, bagi si ndai katakenna, adi erjabu enda pe, terpaksa nge lit kiatna, ya, ningen kami, adi kena erjabu kuakap nderbih pasu-pasu, adi masing-masinglah engkelengi satu dengan yang lain, adi bage kuakap la banci jabu enda pagi rukengi, labo perlu ikelengi, engkelengilah sada si debanna. Bagi anak kami, bagi permen kami pe bage nge, engkelengi. Ma bage nge atendu maka erjabu? Oe. Jadi ningen kami adi enggo kam engkelengi, labo sikelengen, engkelengi. Si dilaki engkelengi si diberu, si diberu engkelengi si dilaki. Bage ningen kami. Jadi adi je, tandai-tandaindu kami kerina, ya, bapakndu, mamakndu jenda kerina, ai enggo, adi enggo erjabu terpaksa ka nge pagi dahindu ka kami sekali-sekali lagi, ya. Ma bage. Ya, dagena aku pe labo nggedang ngerana. Pertama lebe, selamat man bandu duana. Bujur. Perlebe bujur sikataken man Dibata, i ja banci denga kita pulung i bas Jambur Sibayak Talun Kenas enda, alu la kekurangen kai pe. I jenda man anak kami ras permen kami, kam rebih enggo pasu-pasu, enggo palas kata Dibata i bas perjabundu. Jadi ningen kami jenda, adi la rubat i bas perjabun labo lit. Tapi rubatlah kam mbuat arih ersada. Sikeleng-kelengen kam, ula kam sebelahen mata, bali kapndu orang tuandu ras simetuandu. Jadi ningen kami, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu, bage pe man kakak ras impal kami. Kam enggo cawir metua duana, sehat-sehat kam, tambah cantik kal kam kuidah, Nande Biring. Bage pe impal kami, melala denga tanggung jawabndu si harus laksanakenndu gia enggo erjabu kerina anakta. Sehat-sehat kam, bujur. Pau ma? Ya. Jadi, si hamati kami, kam kalimbubu kami, Kembaren mergana, Barus mergana, Keliat mergana, Ginting. Jadi, puang kalimbubu kami kerina apai pe la pilihi kami. Bujur sikataken man Tuhan, erkite-kiteken mulai rebih nari, pemasu-masun anak kekelengen kami erdalan alu mehuli. E maka sendah i bas jambur Talun Kenas enda, siban me acara ndungi adat. E maka bagi kata si arah lebe ndai, man bandu agi kami duana, sendah kena enggo cawir metua. Maka cawir metua ningen sendah me erjabu anak si nguda. Dungi perjabun peradaten anak si nguda. Jadi, selamat man bandu agi kami. Tambah rejekindu, tambah kesehatenndu. Jadi, melala bujur kataken kami kalimbubu. I bas perjabun bere-berendu, kempundu, anakndu, ntah kuga gia ndai pengalo-ngalo kami kam, pengimbangken kami amak, terjang-terjang bage ngenca kengasupen ras kebeluhen kami labo ikarusken kami. E maka bage anakku, enggo ndai pulung kerina sangkep nggeluh Barus mergana, kalimbubunta, puang kalimbubunta, ertoto guna perjabunndu, nakku. E maka sekula serasi kam, tading ia kam pagi taneh Jambi ndai. Anak si nguda, tambah rejekindu, ya. Yang penting sama mamak sama bapak, Mak sudah makan, Mak sehat, Pak sehat, lagi di mana? Ai kal ngenca turang uda. Ai ngenca tambarna pagi man mamakndu e ras bapakndu e. Adi enggo kam pagi lawes ku kota Jambi ndai, Nande Iting. Bage pe man Ginting mergana. Man Barus mergana, ula pagi bandu erndobahen. Istilah kalak Karo, matana dua, sada la pergunakenna nina, sebelah ngenca pergunakenna nina. E maka pagi serep pengidahndu ku kalak Barus ras ku kalak Ginting. Adi reh kam pagi Jambi nari, adi ningku bibi tuandu, ku Gunung Kelawas kam pagi lebe maka ku Talun Kenas. Bage maka meriah, bage sura-sura kami. E maka anakku, nande Iting, enggo mulai idahndu beru Kembaren kerina, aras perberundu, aras teman sendalinenndu. La kam sisada, nterem. Bergabung kam pagi. Bergabung kam pagi, meriah. Ma nggo anakku? Selamat kaina, mejuah-juah njabuken bana. Aku pe labo ngerana, bela mbue ngerana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Engkap perpulungen si meriah ukur. Pertama-tama lebe, si hamati kami kam Sembiring mergana, Singalo Ulu Emas. Bujur kataken kami bas kerehenndu, bas si gerwari enda. Ras man bandu puang kami, Barus mergana, Keliat mergana, sada pe kam la ipilihi kami kalimbubu puang kami. Pasu-pasundu e bujur kal kataken kami, i bas kerehenndu kerina si gerwari enda. Jadi i jenda pe pertama-tama lebe kukataken bujur man Tuhan, ras kukataken selamat man bandu kaka tengah ras kaka. I ja i bas wari si sendah kap enggo ndungi peradaten anakta si nguda Suramana, si sura-sura mamana, ras sura-surata kerina. Buatna beru Ginting, beru Ginting e enggo rebih iakukenna ia beru Sembiring Kembaren i Pasar Siwah. Jadi enggo meriah kal ukurta mende nangka, selamat man bandu, cawir metua kam. Enda man bandu duana kam penganten. Suramana ras permen kami beru Ginting. Tapi mulai bas wari si sendah ia di bas tengah-tengah jabu kami kalak beru Kembaren enda kerina, la akuken kami kam beru Ginting. Sebab ning kami beru Ginting, masuk kam ku diri kami jadi beru Kembaren, mari ras-ras kita numpak-numpak Kembaren mergana e. Ras labo terjeng Kembaren mergana e saja si tumpak-tumpak, terus ku Barus mergana. Ndu pe merga Barus. Beluh kam pagi ngadep-ngadep puangta kalak Barus, Ginting, Keliat mergana. Kam duana sekolah tinggi. Ningku adi bas kami kerina bibindu, kam sekolahndu enggo tinggi duana. Jadi, i jenda nari ku lebena icidahkenndu. Gelah pagi nakku beru Ginting, beru Kembaren, la kemalun aku bibindu i tengah Jambi. Lang pagi dahndu beru Ginting, mela pagi kita nakku. Sebab adi Talun Kenas Gunung Kelawas sering ai, sama-sama lit kelawasna, kenasna. Ntebu kal beru Ginting. Gelah ula pagi terberita beru Ginting Talun Kenas ndai, kenas kal kai nina. Kenas seram darat, manis bas. Madin jadi durin nakku, seram di luar, manis di dalam. Manis di luar dalam, er jilena beru Ginting. Mungkin aku pe labo beluh kal ngerana, kata enda kata tambahen, mbue denga si ngerana, bujur man banta kerina. Biak senina ntah pe gamet. I jenda ikataken kami man bandu kam, bapa kami Barus mergana ras nande kami beru Sembiring, selamat kam i bas pejabuken agi kami Barus mergana ras beru Ginting. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, murah rejeki. Bage ka pe man bandu kam agi kami Suramana, sangap kam agi bas perjabunndu e. Tutuslah atendu er Tutuslah atendu erjabu. Erpengendesken man Dibata, kami pe ertoto abangndu, gelahna pasu-pasu Dibata perjabunndu, aku pe labo gedang-gedang ngerana, cibarem bujur.